Tatan bi manekan. Hita ikut ten anbi kanal YouTube YKB, nati tam anbi lasi Mapaloli Nekaf. Masuik anbi sulat Wasiat, le' in nakan nak Mamnau. Ma antopus mabit anbi in ela' 2 le' in hanan nak: Koi Ama Uisneno, anbi nok-nok ana au smanak anmeon ma namnah, au smanak namnau nis Ko. Ama ina oli tata, mui'nan sit mese' in kanan Rindu, terkenal anbi ton 90. Sit le' i ansaksi nak atoni mese' namnau nis in aon bian. Atoni mese' ka nloim henati na'lo na'ko in aon bian. Ma leka sin ma'lon, sin nekan mamnaun es nok es. Anbi a'an le' hit atnen na'ko Mazmur, ai na' Daud ansaksi neu kit matom nok in monin. Leka in na'lo na'ko Uisneno, in namnau nis Uisneno. In natenab ai in rasakan pap mese on le' in namnah, le' in loim he nah, ai pap mese on le' in nmeon. Ai leka in nmeon, in loim henati niun. Na'ko a'an Mazmur, na' Daud ansaksi nak in namnau nis Uisneno. In nekan ka nloim henati na'lo na'ko Uisneno. In nekan an'olen mat leka in na'lo na'ko Uisneno. In loim henati sin mahau makan. Pap mese on atoni mese' in loim henati anmahau mok nok in aon bian. Ama ina oli tata, anbi hit monit, hit amsa' pernah tarasakan le' antekat nak rindu, ait mamnaun es nok es. Apakah leka hit mamnaun es nok es, hit tarasakan pap mese on hit tamnau Uisneno? Kalu hit loim henati hit atmanek tok Uisneno, hit nekak lo so hantaun piut henati hit mamnaun es nok es. An niu tu nukiton nane mala kit onen. Terima kasih Usi, am fenekai henati hai mimnau mis Ko bi ale kanan hai monin talantia nabal-bal. Amin. Kais atnikan henati at like, at subscribe, at wa um atbati hit biasin fani on hit saksi ar Uisneno.